নমস্কার দিদি। হ্যাঁ, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ অসমর থৌরাঙে ভাষা গৌরবর হাপ্তা 3ত্ত 9 নভেম্বর পেয়া, মানে 3 নভেম্বরেত্ত 9 নভেম্বর 2024 ইংরেজি। অকরা সাহিত্য পরিষদ অসমর কার্যালয় ভকতপুর বারো কাম করা সাহিত্য পরিষদ অসমর সিটি অফিস গুয়াহাটি। এরে সাপ্তাহর ভিতরে আমার লেরিক উন্মোচন আছে। আজি এপে আমার ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর আবির্ভাব তিথির মাঝে আজি লেরিক উন্মোচন, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী লেরিকর মেল। উন্মোচক আছিল তাই আমার মহাসভার প্রেসিডেন্ট রামকৃষ্ণ সিংহ। ইতিহাস সাক্ষরে দাদাগিরকে উন্মোচন করেদিল। আজি এপে কুম্বে কুম্বে তা হেসে আমার বিভিন্ন লয়াত হাবিয়ে লেরিক এতা আমার তা হারপানি থকর বুলিয়া হাবিয়ে কম বেশি করিয়া দিতা পারা। যা হাবিয়েছে। এপে আমার তা আছে তাই রাধাকৃষ্ণ আবির্ভাব তিথি নিয়ে আগে বাদে হাতে। এবাকা আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ব্যাকরণ, নাম মথুরা সিংহ, মানে ফোন করে দেন আপনি, খুরাগিরি ফোন করে দেবি। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য অলংকার, এহানি লেখেসে সাহিত্য অলংকার দিল্স লক্ষ্মীন্দ্র সিংহ। এরে অ আ ক খ, এরেহান বিশেষ করে এবাকার সৌরকা বুলি আমারতা য়ামপারা দরকার, কিয়া বুললে আমার এতা ইংরেজিলো পাকরলা হান্তে, আমার ঠারহান তানু ইংলিশলো পাকরিয়া আমার ঠারর শব্দগ হারপেইতাই। ঔসারে ঔহান বিশেষ করে আমার সমাজর বেয়াপা বেবুনিরাঙে য়ামপারা দৃষ্টি আকর্ষণ করানি থক, এহান ঔহানরকাই মাতুরি, নিজর লগ দরিয়া সৌরে পে ইংলিশলো আছে, বানানলো, লগে আমার ঠারলো আছে। তানু নুয়ে করে মানে পাকরে পাকরে সেই নিউতা পেশা খান দেহাদেউরি। অত বুলতে অ পেয়ার, ইংলিশলো ওরে মাতেসিতা, সেই উচ্চারণ। তে অত বুলতে অ পেয়ার, ইমার প্রসাদ খেয়ার। দে ইংলিশলো মাতলান দে, সৌগ অটোমেটিক হারপা পারতই। হান্তে এরে অ আ ক খহান য়ামপারা দরকারি অসে এবাকার সৌরকা। তুলিয়া তোর পাকরবে না, তুলিয়া পাকরবে। মথুরা সিংহ, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ, আসাম। সৌগ ভেরি গুড। যে হবা করে, তেইতে কার সৌগ? আমি সময় অসম। অসম সরকার। শিবেন্দ্র সিংহ। ও, ইংলিশ, তেই ইংলিশ, ভেরি গুড সৌগি, এখন তেইও মাততেগো। প্রকাশ। চেক, চেক। আরে, আনা করুন তো ভাই, তার মানুরে, আরে, তাই হাবিয়েছে। ও, এরেহান দেখি। এরে সৌ ইংলিশ মিডিয়ামর সৌরকা বুলে, আমার ঠার কিসারে পাকরানি, মথুরা সিংহ গিরকর লেখা, তে সৌ মনা তেও হান দো। এরে কাবারে। সৌগই পাকরে হুনাকা ইংলিশ, এগতে ইংলিশ স্টুডেন্ট না। তি বেঙ্গলি স্টুডেন্ট, যাতা কতেও আকরে পাকরি তা ইংলিশহান, ঠিক আছে। এরে দে। হ্যাঁ, ঠিক আছে, তে বাংলালো পাকর, তে ইংলিশ। এবেদে এরেগ, দে গো, খানি এমে তারলো এমে করে। এবেদে খানি, এবেদে। না, কি জানে, মি মুখ করে করে তুলে তো তানু। হ্যাঁ, আচ্ছা। এবে। ও, এহানর পিঠিত আহ। আর খানি এবেদে। আজি এপে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী লেরিক মেল, থৌরাঙে নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ, আসাম। আজি এপেইর মা আমার হুরকা হুরকাং সৌ আইয়া ওইলাগা। সৌ এতারে আমি চেষ্টাহান করিয়ারতা মানে সৌ কতিহান পেয়া আমার লেরিকেদে মেয়েক এতা চিনে পারেসি বা কতিহান এক্সপার্ট অসি। এহানর ভিতরে আমারতা আরাক উদ্দেশ্যহান, যেতা ইংলিশ মিডিয়ামে পাকরতারা আমার ঠারর টাচ নেই। ঔতারকা বুলিয়াই খালকরিয়া আজিকার এ লেরিক এহান নিকালানি অসে, প্রকাশ করানি অসে। এরে অ আ ক খ। ইংলিশলো পাকরতাই সেম ওয়াহিগ বারো আমার ঠারলো শব্দগ হারপা পারতাই। দে, ওরুহানরকা আজি আমি সৌরে পেখানে পাকরুয়া, হুনুয়া। হান্তে হান থাক। সৌ এগ হবা করে পাকর, হাব্বিগি হবা করে পাকরতারা। হান্তে এরে ইংলিশ শব্দ আগ পাকর, সৌগ হাব্বি হবা করে পাকরে আমারে হুনুয়াদে। হান্তে এরে। এরে চেক বাহা। পাকরসে? পেয়ার। লৌদিয়া মাত, আকি করে মাত। অত বুলতে অ পেয়ার। অত বুলতে অ পেয়ার। ইমার প্রসাদ খেয়ার। প্রসাদ খেয়ার। ইংলিশলো? ইমার প্রসাদ খেয়ার। দেখলে, সৌগ ফাটাফাটি। এখন তেই মাতক। পিঠিহানাত প পেয়ার। এন্ড ইংলিশলো, পিঠিহানাত। পিঠিহানাত। প পেয়ার। প পেয়ার। নায়া নায়া জিরেয়ার। জিরেয়ার। নাহা জিরেয়ার। নায়া, নায়া। নায়া জিরেয়ার। ভেরি গুড। পারতারা সৌগি। আই। ফরফরিয়াত। আহি। ফ পেয়ার। পেয়ার। চুলর হাদিত থার। হবা। ও মা, সৌগিতে হাবিয়ে পুরা এক্সপার্ট অয়া আসি, যাতাউ হারৌ লাগিলে। থার চুলা। ইমান আছে। থার। ইমান আছে। আইদে আহান কথা আনতে হুনবে না। পিঠা। তি মোবাইল কতি সময় চাউরি? 5 মিনিট আনতে। 5 মিনিট মোবাইল চাউরি। তিতে? 6 মিনিট। তেই পাঁচ বুললো বুলে তি ছয় বুলরিতা। হ্যাঁ? তিতে কয় মিনিট চাউরি মোবাইল? দুই। 2 মিনিট। না চেয়াতে থানা নারর। পারিয়া। পারিয়া। মিতে মোবাইল বিনা বুলে মাইতে বন্ধ করেছেগো, নাই মোবাইল, একা টিভি চাউরি। টিভি চাউরি। সবাই তা। টিভি চাউরি। আচ্ছা। হাই, মোবাইল কম তো, কিন্তু মোবাইল চলেরে, সারত আছে। আচ্ছা, তা কিহান লয়া আনিয়া, তোর মা গাসিরে মাতিয়া। উহান অইলে কিতাই তো, এতা পাকরলে আমার ঠারহান হারপেইলে। তোর মার নাঙতে কিহান? নিতু সিনহা। বাহা, নিতুতে কুংগো তা। তোর বাবার নাঙতে? শিবু। শিবু সিনহা। ওহো, শিবুর। মোর তাতে মোরে না পালো, তে মোর বনক নাহে। তেইতে মোরে না পালো, কে নিঙলগাসে। ভেরি গুড। এতা না, ওরে তোর মারও বালা, তোর বাবারও বালা মাতিয়া আজি তাই আকহান লয়া আনিও গা। কিহান পেইলে? এহান পাকরলে আমার ঠারহান হারপেইতারাই। আমার ঠারহানও হারপেইতারাই, লগে ইংলিশল কিতা মাততারা, কিতা হাবি হারপেইতারাই, হ্যাঁ? আনতে, দাবা বইহানর তাংখা কতি থাংসেগিরে হুনা দে, আকেইহান 50। 50, 50 টাকা, 50 রুপিস। আনতে, এতা হানিয়া, মোবাইল না চেয়া এতা চেইলে আমার ঠার না, না, মি তিনোহান দেউরি, তিনোগিরে আকেইহান ফ্রি দাই। ও, ঠিক আছে। সাহিত্য পরিষদ তো। ও, সাহিত্য পরিষদ তো সৌরে। সৌ তিনো দাবা বই। আতে তুলে দে। আতে তুলে দে, হাই দে, আর তুলে নি। ওরে, তুমি আকেইহান গিফট করো, গিফট নেইগা। কেউ আন দাদে। হ্যাঁ। দো। আনা মিতে না দেখলু না। হ্যাঁ, দো। ওরে, তিনো হানি। তেইরা টেস্টহান না, এরে, না। আজিকার যেগো, ইয়েগো নাই, হ্যাঁ। সাহিত্য পরিষদ এগোর অফিসগো বহুত দূর আছে না। হ্যাঁ। ও তো তুমি তিনোগিয়ে আমার ঠার পাকরে পারলাই। হ্যাঁ। আরতা মাতেও পাকরিও, পারলাই। তেরা নাই পাকরিও, ইংলিশও আরতাও পাকরিও। পাকরলাই। হ্যাঁ। আমার ঠারও পারানি, ইংলিশও পারানি। আজি হবা করে পারলাই, আর তোমার তিনোগিরে এরে সাহিত্য পরিষদেত্ত মথুরা সিংহ খুত্তল দিল। এরে, যেহান অ আ ক খহান লিখেছে নাই, হিন্দির অ আছে, ইংলিশলো আছে, আমার ঠারলো আছে। এই তিনোহানি সাহিত্য পরিষদেত্ত তোমার খুত্তল দিল। এবাকা এতা পাকরিয়া এক্সপার্ট অইলে। পয়সা দেনা না লাগতই, হ্যাঁ? হ্যাঁ, ভাইদা না লাগতই। এতা পাকরিয়া এক্সপার্ট অইলে পরে মিটিং অইতই পেই তুমারে ডাকলে এতা ফটফট তুমি মাতানি, উপেইত প্রাইজ পেইতারাই। ওরে মিটিঙর আসরে, কবিতার আসরে এগি ইন্টারেস্ট আছে নাই, সৌগি হবা আছে। নাঙহানি লেখা তো। হ্যাঁ, নাঙহানি তানু তানু লেখক আবে নাই, তানু সিগনেচার তানু দে পারতাই। আনতে তেইরে তো আমি টেস্টহান না লইলাং, এগিতে পাকরলা কিতানি। তেও পাকরকা কুরুম। তোর নাঙ কিহান? তোর নাঙ কিহান? জেসমিন। রশ্মি। তোর নাঙহান গাঙহান। তে তোর নাঙহান। জেসমিন। হ্যাঁ। ও, জেসমিনতে ইয়েগো না, ফুলর নাঙহান। নাঙহান লেখিও। দে, দে, উহানি লেখে পাকরিছেন, তোর ইয়ে করে। হাই লগে রে, আমার তার পর ইয়েহান দিয়া তা। হ্যাঁ। হ্যাঁ, হাই দে, উহানতে পারলে নাই, হুদ্দা আমার তা হাত দিও পারতারা, সৌগি হবাই পারতারা। এরে রে, এরে পাকরিছেন, ওরে পেইত। তেই মাতলো না। ও বুলতে, অ পেয়ার। আচ্ছা। অ পেয়ার না? কিতা? ও, তে ইংলিশ, ইংলিশ উতা পারুরি, ও মেয়েগো। AWT পারুরি। এ পারুরি, কিন্তু মি বাংলা স্কুলে নাই। হ্যাঁ তে, আনতে হাই আর নাই, ওরে তানুতে ইংলিশল মাতলা, বাংলাল মাতলা না। হাই দে। আনতে কার নাঙহান লেখলাইগো? তোর নাঙহান। তোর নাঙতে কিহান? জেসমিন, মোর নাঙ। লেখলেগো জেসমিন। নাঙ লেখেছি। রে, সিগনেচার মারো। সিগনেচার মারো। শর্মিষ্ঠাতে কার নাঙ? দে, শর্মিষ্ঠাতে বানান না ভুলিলো নাই। শর্মিষ্ঠি। নাঙ শর্মিষ্ঠা। তে এগো দেবে না, ইগো দিলা হান্তে বানান না ভুলে। শর্মিষ্ঠা সিনহা। তোর নাঙ কিহান? হ্যাঁ? তোর নাঙ কিহান? শর্মিষ্ঠা। ও, ভাগাডহর লেখেছতা। হ্যাঁ। ভাগাডহর বানানহানতে ভুলেছে না। DAGAD, D গই তে গই, হ্যাঁ। T গো না, দিয়েছে, ও, ঠিক আছে, এতা ভাগাডহর। তে বকতপুর সিদ্ধার্থ তা কিহান? শ্রদ্ধা। বাবা, তোর নাঙ লা। এবার তো তোমার লগর তার হতে অয়া, আমি এরে পাকরে না পারলাং আর আমারে। এতা আমি রোজ দিন স্কুলে নিতে পারি। একদম, থ্যাংক ইউ, থ্যাংক ইউ। সৌ অয়া আছে, স্কুলে নিয়া আহ, তানুরও পাকরিতই বুলে দিই, লগর তার। কোন স্কুলে? ও, কতি হবাগো? ওই মা, সৌ। স্কুলেও নিতেই, আহ, তারও পাকরিতই বুলে দিই। রে আনসা, তানু নামত আছে। তারা মানে হুদ্দা কবিতা। ওরে, আমার ঠার, কুল্লাপ আছে। কবিতা। এহান ডিকশনারিহান। সাহিত্য পরিষদ। লাইব্রেরি আছে, তারা এগুলি। আইতে, আজিতে মেইন দিনহান হানা যে তুমি পড়া পারলাই, আর তুমারে আকেইহান দিলাং, তা পেইলে। ওই মাতে, ও হাবিয়ে শুদ্ধ করে, কুনো ভুল না করলা, বানান সানান হাবি। ও, যাই হোক, করে লেখলা। ঠিক আছে। আজিকার ডেটহান বারো লেখে দিন। 3 তারিখ, 2024। যাগা এবাকাতে, উহানি না মাঙ করিও কিন্তু। হাই। মোবাইল কম চেয়া, তাপা করিও। তা দাদাবাবু কিসারে গো? এসো কিসারে গো? ওই। আহো। তাও এমনি রেস করছে, তো। না, এখানে বাস। না, লেরিক। লেরিক দিতারাতা। আমার ঠারর লেরিক, বেচিয়ার কি। বেচতারাতা, মানে, আমারে ফ্রি দিলাতা পাকরে। হ্যাঁ। ফিক দিলা। তানু তে পারলা হানতে, ইংলিশ, হিন্দি, আমার ঠার পারলা। তানু গঙ্গা, যমুনা, সরস্বতী। আজিকার ইয়োহান না, তাহা সীতা। ওরে সৌগিয়ে তোর মার নাং, তোর বাবার নাং, মা, তোর বাবার নাং কি নাং? নিতু সিনহা, শিবু সিনহা। মোর বাবার নাং সত্যজিৎ সিনহা। ওরে হবা নাং আর মা, সত্যজিৎ সিনহা বারো ডর নাই না। তোর মার নাং নিতু সিনহা। হ্যাঁ, তোর নাং? ও, এখন তোর নাং আকসারে মা, তোর নাং কি? মোর নাং শর্মিষ্ঠা সিনহা। ভাগাডহর না? ভাগাডহর। ওরে তি মা? সঞ্জয় সিনহা। তোর বাবার নাং সঞ্জয় সিনহা? হ্যাঁ। সঞ্জয় দিল, তুঙ্গ। ওরে ইয়ো, গুনু। তোর মার নাংতে? জুনু সিনহা। জুনু সিনহা। তি? জেসমিন সিনহা। ভেরি গুড। ভাগাডহর, তোর নাং ওইতা। ওরে তেই মা শ্রদ্ধা। তোর বাবার নাং কি নাং? ও, কুম্পে? ঠিক। ও, বহৎপুরর গো, ও। তেই ভগবতী সিনহা। ভগবতী। মিনাবতী। মিনাবতী। আচ্ছা, ঠিক আছে। আছে। তাতে আজিকার ইয়ো হান না, হিসাবপত্র। না পেছা, দেবো তা, পেইতারা। আর হারপানি মনে ইলেও, তা সে নিয়া সে ইয়া পাকরিয়া হারপে। এতলানা দিও খানি বাগ আছে, যা খানি ইয়ো আছে, হিল কিতা ইতি আছে। মানে খালি। ও, ওহানাত হাবি ওহানাত, যেতা ইংলিশ মিডিয়ামে পাকরতারা না। আমার ঠার লো বা হিন্দি, ইংলিশ যেতা টোটোরে ইয়া থাইতারা, আমার ঠারহান না পেইতারা। ওতারকা বুলিয়া এহান ইংলিশলো পাকরলেতে উচ্চারণ না, তা আমার ঠার প্রনাউন্সিয়েশন না যার পাশে, উচ্চারণহান আমার ঠারলোতে হান না পেইলে, ওহানরকা ইজি করে আর সেটা। ইংলিশ মিডিয়ামর গো, আমার ঠার আমার পাপার আনিতে। ওরে গ্রুপা নাই তারা, ওরে। দাবা বউ জ্ঞান আর্টর কি? আর্টর কম্পিটিশন। ও। না, তানুরা উলাবে নাই, তানু আমার ঠারহান পারতারা কি না তারা। ওই, হয় কথা হয়, কথা হয়। আর্টে করতারা ইয়া না, আর্টে খানি দিলা আসে না। চে আর্ট কিহান, বনস সাধু ঠাকুরর আর্ট করছে গো। মাঝে হবা আছে, কার আর্টহান, দবে নাই দর, চে। হ্যাঁ। সেই গিরিগিথানি আমার সিদ্ধ পুরুষগো। তোর নাম কি নাম? সন্দীপ। সরদীপ, সরদীপ। হ্যাঁ। সন্দীপ। সন্দীপ, তোর নাম? সরদীপ, সরদীপ। হ্যাঁ, সরদীপ। তি যে পেছু গো। তি আর সুকুমার, কোন কে? ও, সুখদেব। সুখদেব। দিগো এগো মালসে না, বিগো আরগো মালসে। হ্যাঁ? আর পেলু সুখদেব আর বিগো এগো আরগো মাল, বিগো আরগো মালসে। আইদে যেতাও যে আছে এরে ধনির পুতক তি ও তে পেইলে গা নাই ধনি। হাই। পালন করা নিতে পারবে, আমি স্টার্টিং। আচ্ছা, আর ওই যে হবা আছে, তার ওরা আবির্ভাব তিথি কিতা হাবি আছে না? এহান না তো তি হবা করে ফটোহান তুলিয়া, হোয়াটসঅ্যাপে নিয়া, ওহান তি না, না, দোনো রঙে লাগে, ওরকম করে তো নিকালা পাতে। 10 টিকি ফটো আছে, 20 টিকি আছে, 40 টিকি আছে। আজ যেমন মানে, ফটো। ও, না, তো মোবাইল না, তো করে ফটোহান নিকালে, সে আছে আর করতে না। ও, আই না দিগা। ও, তেরে সুরতা, ও, মালোকে মাতলা রো। ও, খানি দাদা বলি দি। মালো কে মত লারো। এরে, এরে। এতা পানি পিতে। হাই দেন দেন। এরে দি তো, এরে। এরে গ্লাস আছে। এরে আমার ওতে। তোমারে। এরে ঠিক করে দে। আমার সঙ্গে। আমার সঙ্গে। তোমার সব হাই গো, নেই চা আগে। হাই গো, হাই গো। হাই গো। হাই গো না করো। এখন লগে থই হয়, সরকে না যাওয়া। ইয়ার, ইয়ার। মানে, খুতলি লাগে। এখনো তে তিন ঘরে দিয়া বেলাং হানতে, আর তে নাও দিতাঙাই, তে বাকা লইয়া নিতারা ইয়াতা। হুকাং সৌগ না। তো তাতে ওহান দিতাঙাই। হাই দে, যাইলে দাদে। দাদে, দাদে। না, না, নিতে পারো, দাদে। তোর মোবাইল হত বড় সৌরে। না, বারো সৌরে মাতে বড়। হুকাং সৌরে বড়। না, ওরে তে যাও দিল। ওরে, ও মা, ও মা, ও দিল। ঘরে আছে, ঘরে মা গেছে। আচ্ছা, সৌর নাঙহান কি নাং? হ্যাঁ? পত্রিকা। স্বস্তিকা। স্বস্তিকা। হাবি দৌর নাঙে তথাস্তে হাবি থসি। কিতা মাদানে? ওই মাছা। তে আমি বাগা যাতাম। ওরে গো। কোন ক্লাস? ক্লাস 1। 1। তোমার কি বহৎপুর? তুমি আমার বহৎপুর, মোর বহৎপুর দেওয়া। কোন স্কুলে পাকরো? ওতে ইংলিশ মিডিয়ামর গো। আর ইংলিশ মিডিয়াম ওর পারে না। হ্যাঁ। বারো শর্মিষ্ঠা তো কইলো। তিতে ভাগাডহর না? ও, ভাগাডহর। জেসমিনও বটে, ঠিক। তিও ভাগাডহর। বারো সৌগি জবর স্মার্ট। সি হবা সি হারৌ লাগিল, হে? এক, দুই, তিন, চার। কথা না মাত্র দেয়। এ করবা যারা হো, মাছর বাজারে জোগাড় হানতে। হাই দে, কুঙান, কুঙান। এরে পুল্লাপ একাঙ্ক নাটিকার কুঙ্গ সমরেন্দ্র সিংহ। সমরেন্দ্র। যে বজন্তীপুর। হাই, হাই। না, না, ওহানতে হাই, হানতে লেরিকহানর নাঙহানে গোত্র প্রবর্তক ঋষিমুনি, এহান হাত দিয়ে হারপানি দরকার আর কি। পাকরলে হারপেইতাম আর নাই। তো সারা আমার এরে বাংলাত্ত আমার ঠারে কৃষ্ণ অবতার করোনা দি। অষ্টোত্তর আমার ঠারে করিছে তা জিতেন্দ্র কুমার সিংহ। আচ্ছা। হানতে কুঙ। আজ যেমন এরে, এরারে মানু মি হারপানি লাগতে, এরে ব্রজর খল্লি, লক্ষিন্দর। ওহানি লইলে তো না। কতি পড়িল টাকা? 350। মেয়েরে বাসে তো। মোরে পেয়াসো তাতে অলরেডি আমি তে প্রোগ্রামে এটেন্ড থাইয়ার হানতে। নিয়া বিগা না, এহানি না নেসু তা। মি এহানি নিতে হুয়া। আজিকালি আরি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষার বানান বিধি। কবি পক্ষ। আর তা এহান দাদাও লেখা, এহানও অবশ্য মোরাং আছে।